Mane ira amagu salawa. Ino dania ofeta dada kembali kali kali amat. Ba ina ya lema sofu di kumi. Ba mane mawa'ö ini sabar. Nama dulu ke mana? Ami wa dulu mi salawa. Duhu salawa. Hadia lö fati bana mawa'ö ini sabar. Fehete. Si manö fehete maya gatome. Tidak, salah. Patalu. Jadi, ini wa gatome da. Salah dulu, da tema ira. Tamane salawada. Duhu ia bakha wanofumö. Ere bakane no tohare ami tou ba mbulu gola yama, tohare ami tou ba mbulu zebolo. Ere me gele sofu salawada hadia lö fatiba me no ia bakha na so ai mola-mola sebua lalawi hedi. Tamane salawada. Tenga boda na bakha faluka ita gri le tadu tagus. Lamane tenga boda na bakha faluka ita gri le tani-tani. Lamane no bakha urusa langi, no ai bakha urusa luo. Lamane no bakha daro no moto-moto. No ba gatoya daroma faniha-niha. Lamane aya namada bita bohoi. Aya zatua bita bato. Duhu salawada. Lefati. So yomo balu. So yomo andrö ama tu balu. Ae ba baby. Ni ayo no matua ba. Zohagö ai zamoro, tou dome si möi mumatöfa, afore si möi mamelau, rufake aya zatua, wamege, hegeni le. Hoso ami yomo andrö amagu balugu. So. Ba ye da amagu balugu. Ena dalam ombakha ba sambua taroma hede, ba sambua taroma li. Ba ba tohare dunia ke salua tou ba huni talu gola yama. Ba ma eda dami ba isa rosi kowe, ba no zalawa mi ba isa roha banua. Aduh. Lamane, abu-abu ya me fahuku laria, me fahuku labaru. Lamane, afatö bagi sanoi aro, afatö ba azama. Lamane me no, da ambö misi mezori khöma mudu baru. Andrö na lebaru da gade tome si lö oya-oya, tome si la toto. Sama tou ba huni talu gola yama nda ama. Aba manurungu taroma limi ya'ami salawa zuhat. Andrö dana ligu balugu, ba andrö na. Tamane salawada. Duhu ya bakha daroma goloma, gololamö. Lamane ba walo ba bakha ya tomea dengan babazihun salua bakha ba honi talu gola yama. Lamane hewisa daroma gusalawa. Sezai moda ya bakha luo so ba ya gaya sabe madala efola ya wapanu. Tamane salawada. No wa ede na bakha mamaloi ami ba hörö lawa-lawa. Mahoda gö ami tou ba dalu gola yama. Ino na bakha olifu ndraga zazi si no ma ono. Lamane me no bakha fazazi gödö-gödö da ama. Me no na bakha fawongi gödö-gödö datua. Lamane no fahuku laria. No fahuku lawalu. Lamane no bakha muhede la fawat. No aefa na bakha muhede lafondrua. Lamane sagötö tanö lö awuwu. Sagötö mbanua lö tebinö. Tamane ena'ö ginalö ya'aga bakha wahölö lawa-lawasi. Ena'ö ginalö ya'aga bakha wahölö wawaduasi. Tidak nyami wai solifu balö daroma lira. Furi zatua si sagötö föna. Ala yede na bakha khöma dahi si felewitu si tölu ya bakha dua-dua. Ada ligu ada salawada wahölö. Andrö sibai lö, ma lawösi, ba wamudasi, so atö, no tetu mi'andrö, te höli, khöma badari, zi hili, aoi tuhaso, Lo masi ba numönösi, khömi hekenile. Ae dua sibai a, lawaluo, andrö sibai te, do bongi awena öragi, ba lagi ayau worugi, E wali ae ba zowatöwa, zowali hekeni. Ae tesaono, wo nagöri, ae tesaono, wo habi, adasi aya. Wa nösi aböna-böna zi öli andrö aya ba ni'awa ebo. Lo dödö dame nga'ötö balu'u si hönö ekenile. Ai hulö tesaono, wo hadöri hulö tesaono, wo mali hadia sibaya, wa rösi ai sara omo, wa lagi ayau wodugi, e wali ai bazo batöwa. Zo'abi hekeni. Oya sibai lu. Mö-, möföna. Ai awena i. Lu mö-, nömi. Sibai ya bakha daroma gololamö amadu salawa. Mene dania bakha le be hugo to zuman. Nogi dania bakha le sofu daru taru a honokar. Ena na ma fahökö gamanö me na wani maya ia amadu salawa. Ba ale ya bakha dödö zangila. Ya ai. Lamane da gi masuno-suno bawi ade. Ni'ohe bakha numönö esi moli mole. Lamane da ya bakha ya bawi sarage dagi kane gua, bawi ya bakha sarage dagi famotu. Lamane da ya bakha bawi. Lahu börö zebua. Da'a ya bakha bawi, dua da balugu ba lahömi. Bawi dua da balugu ba noyo. Lamane hewisa ya bakha me lamöhögö ya bakha ba lali. Igabön. Hewisa ya bakha me lamöhögö ya bakha ba lali. Geo. Lamane sabai sukhu börö nöni fahehunan. Sabai sukhu ni fahehuno. Lamane sabai behugai sa mehungi. Sabai behugai so ukho. Mau. Börö zi dania lamane hewisa ya bakha me aheta ya bakha ba lali, godu adu marusa. Börö dania mika'agö za'akahenia tanö ba gambölö. Börö dania mika'agö za'akahenia tanö ba gabera. Lamane fabali to banö fazehaze. Fabali to banö moso-moso. Oroma mosi to hulu zawa, o dan. Börö dania me irugi bakha ya na dosali. Itema le ihöfuni bubu hili. Ana tobali wö dania aruru amena wa manusia. Aruru ofeta ya si tobanasi. Lamane to'ese zu bakha ya bawi lahu börö zebua. Me irugi mege balö mbanua. Ifadeka ya ba döla binolo tana banua. Ena, ahele wö dania ya bakha lehe sofani. Lamane tetedo ya bakha ba damu yuga loko bawi lahu börö zebua. Na ömua e dania ya bakha bawi sanu aya ya manusia. Lamane masofu dania khömi. Lamane hadia no mitefai khö mege ba bulu no risafus. Lamane mandu salawa mamane-mane ba da'a hamu sa dania mateki mandu rudul. Hana awai khö röwöri tanö zi dania. Aefa da'ö salawada. Lamane to'ese ia bakha bawi lahu börö zebua. Me irugi ia bakha ba Lebo Wayama. Ena, ifadeka ia ba döla Hezibala. Atoru dania zo'oli ba dödö Namohi. Alahalö ira ono alawe zi sanau tali. Lafarö madu salawada. Ba döfa nikha. Lagu leo ia bakha bawi lahu börö zebua. Samane masofu ia bakha mida. Ora ida ia me to'ese ia bakha bawi lahu börö zebua. Me irugi bakha na rego sali. Lamane ena e salawada. Abölö-bölö si hufu-hufu ba wia de mege. Ana. Tehoi ia wazagö si siwa bali. Ahele ia bakha dafore si fa. Tamane salawada, fanofuma zudene darum dania. Tabi a no mitafaigu mege bakha fore a. Bagi dania watafaigu khöma bakha fore. Tamane salawada, lolo to'ese-ese zudene bakha bawi lahu börö zebua. Irugi ia bakha na rego sali uhu söröm. Irugi ia bakha ngarö le dawa aya-aya ta'ama. Mena, no sa'atö mege nifaigi bawa ba wofanö wö yabi salawada. Lamane hadia si meziwa dan dohare, ba ma si mewele dua. Weda nani minyo khöma salawada. Anu liko ba döda. Ba tamane magubalu. Huhu ba rumah guru lama. Wa zuno-zuno zui. Nono mbawi si fao khö nono sore baba. Lamane duhu da magubalugu, lamane hewisa mege. Nono mbawi ada tu mahami me irugi daru gula yama. Lamane ika'agö za'akahe tanö ba gambölö, ika'agö za'akahe tanö ba gabera. Lamane atulö daun sa magubalugu fabali to banö fazehaze. Lamane saroma gö la hulu zawa utan. Hati la hulu. Mbaewa si lö töi hati la hulu gede wazi gahe zatu. Lö samadeka ya ba döla haziwa, lö samadeka ya ba döla no ita ndam banua. Lamane duhu ida magubalugu me irugi tu wami kan gula na rego sali. Funi. Gosali uhu zalöni. Uhu zagö si siwa balika. Ahele gafore si fahala. Gafore tuhu magubalugu. Ha afore. Gila khöma. Tamane magubalugu. Sofu lagi. Haga merawa. Ba ufan. Mane uhale kubur manu, ube kubur maidu. Ora meme halö tanö kabita. Ora ihaya ke ba si mebitu magubalugu. Kamu satu zimiwan. Si matarugi andre magubalugu. Duhu sama. Tamane mai salawada. Haturu danga dulu masu khömi. Wa maido gamöhökha nono mbawi si fao khö nono nesu. Ada naligu ba. Lawa duhu ya bakha daroma golo lamu magu salawa. Ora dania bakha me no sofu ya bakha daru-taru abono kar. Lamane duhu ya me no mefuna salawada. Lamane so ya bakha daru-taru abono kar. Lamane oro ida nia bakha me no mangehene ida ama. Oro ida nia bakha me no to'ese katua. Lamane no usa toroi daro raya magu salawa. Abono si haya-haya. Na lö ida nia fa'anuzu dödömi, lamane adöwö dania ia börö tugal. Adöwö dania ia bakha börö zömasöng. So dania bakha bölö magu salawa. So dania bakha kera. So gi bakha ba gotalua, me faigi dania so zomasi amina mambögö magu salawa. Mura zi manö. Tamane mai salawa. Tapi bezo ifasau, bezo nyohoi ka bakha solo manö ka yaga. Ada minggu ba, ada. Na bakha bölö sapa mana dau. Bakha bera be kusebu. Wis manö mo he ka soro taga. Hali, abawa muhugö sanema, manu, manu, baba. Holi, wanguhugö sama-sama manu, manu, baba. Mi fek saya dah telu, bakha bölö, bakha bera.